Meal-a-naidheachd, tha sibh air an deireadh-sheachdain a ruighinn agus seo gu bheil na naidheachdan neònach. Prìomh naidheachdan na h-oidhche a-nochd, thalla siud. Tapadh leatsa, Cadidu. Tha Maoilios Meallta fo chasaid gun robh e ri cealgaireachd ann am farpais nam peapagan, duilich, mòra an-uiridh. Cuideachd a-nochd, teicneòlas ùr a dh'fhàsas musan agus faoileag. Ellen. Mar a chuala sibh, tha Maoilios Meallta fo chasaid gun robh e ri cealgaireachd ann am farpais nam peapagan mòra an-uiridh. Tha sin ceart. Thuirt Iain Curran, a bha cuideachd a' farpais anns an fharpais a tha seo, gun robh Maoilios Meallta a' cleachdadh an aon pheapag fad dusan bliadhna. Lorg Iain a' pheapag anns an reothadair aige agus a-nis chan eil cead aig Maoilios Meallta a bhith farpais airson 3 bliadhna, agus tha aige ri 13 buntàta a thoirt do dh'Iain mar airgead-dìolaidh. Seo. Seo. Calum, a bheil thu againn? Halò? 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 Tha i fliuch, tha i fuar. Tha mise airson bruidhinn ribhse mu dheidhinn fàs-òg. Gu math sìmplidh, 's e tha. Chan eil sinn ach a' sradadh beagan fàs-òg air an talamh agus a' cladhach. Tha còir gum fàs rudeigin. Chan eil sìon a' fàs. Ach obair a dhìth. Chan eil e ag obair idir. Sinn a' dìochuimhneachadh mu dheidhinn sin, agus a' gluasad air adhart gu sìde na seachdain ma-thà, agus tha dùil ri brocail ann am bracaist, meallan melon às na h-Eileanan an Iar, agus tha gaoth làidir bho na pònairean a dh'ith thu air do dhìnnear. Thoir leibh an aire, agus às an dealachadh, mar as àbhaist, na naidheachdan neònach, chan eil iad fìor.